Apa anjing? Iyo anjing, DJ anjing. Nah, ngoa nggomi ro e. Si para di ma ngango sa. Sampai subu ore nge. Ake acara ndai, lain acara dou, ede mpa ngoa mu nggomi ro, pesan, sampai subu tuh. Sampai nai sidi. Sakali ai ngoa mu nggomi ro. Aina nuntu sakali. Mo kai mu. Penting nggomi ro ke, aina wara di ma ngango. Ede mpa ngoa mu nggomi ro. Sateru ai. Ake ke lain acara dou, acara nahu. Ede mpa ngoa mu nggomi ro. Maka, ari ni nuntu sakali ake ni. Malum ake ke di dua acara ni. Pala walan ti bade acara comi ake ni. Acara nahu. Ede mpa poin. Acara nahu. Nah. Ede mpa poin nahu. Ngoa nggomi ro ari to'iku. Ake ke lain acara dou, acara ndai. Tiloan di ma merese kombi ataupun au. Nah. Kalo wara si pitimu, ne'e sawe tese. Ede mpa poin ngoamu.